Unq'a yol tetz ch'otib' tzi'. Las palabras interrogativas. At jununil unq'a yol uva' nib'anb'ele' ti' ib'an paj ch'otb'al tzi' tu yolb'al ixil. A'e' unq'a vi'la'. Algunas palabras que se utilizan para plantear una pregunta en ixil son las siguientes. Jab'il ste. Ab'ile. ¿A quién? Kam stuch'. Kam stuk'. Kam tuch'. Kam imol. ¿Con qué? Jab'il stuch'. Jab'il stuk'. Ab'il imol. ¿Con quién? ¿Jatu? ¿Cuándo? ¿Jatva'l? ¿Kani'ch? ¿Jank'al? ¿Jank'il? ¿Cuánto? ¿Ja'l tetz? ¿Ja'l aj etz? ¿Jab'il etz? ¿Jab'il ib'aal? ¿Ab'il etz? ¿Ab'il ib'aal? ¿De quién? Tala. Tikat. ¿Katil? ¿Katil kat? Tila. Tilte. ¿Dónde? Kam itxa'k. Kam ti'. Kam toke'. ¿Para qué? ¿Jab'il ste? ¿Jab'il tetz? ¿Ab'ile? ¿Para quién? Taletza. Taninuqul. Tikat ste. ¿Katil ste? ¿Katil chitu'? ¿Katil chaj? ¿Tilech? ¿Por dónde? Kam sti'e'. Kantu'. ¿Por qué? Kam. ¿Qué? ¿Jab'il? ¿Ab'il? ¿Quién? Ta'ntix. Ta'ntyox. Ta'ntyux. U ma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.